Imikot fi ke ñkanika emi. Nditọ obio mi ẹkot fi, ẹkot fi ẹte edibere ye nnyịn. Sọsọñọ ke kpukpru se afo anamde ọnọ nnyịn. Imikọm fi, O Jehovah, ke ima emi afo anamde, ke ima emi afo enyenede ọnọ nnyịn. Imikọm fi, O Abasi nnyịn, ibere ye nnyịn ke nsinsi nsinsi. Amen. Akam esie enem ebiet mkpañutọñ. Akam enem ebiet andibọñ akam. Eke enye ama ọkọbọñ akam ada uma, nnyịn imọñ ikot ete nnyịn edibọñ akam ndien ọnọ nnyịn ke ido nnyịn. Ndien owo emi edinamde edinam emi idịghe owo efen, edi His Royal Highness Etubom Kọbom Mkpañ Boko. Mbọk ẹmia ubọk ẹnọ enye nte Etubom ọwọrọ edi edibọñ akam man ata edinam emi ọtọñọ. Efịk, Efut, Abakpa, o, ikpaisọñ, Efịk, Efut ye Abakpa. Mfịn emi edi ata usen emi esiode mi ubọk. Yak anam ekpụre, yak enye ọkpụre miak miak, kpukpru ikpaisọñ. All these afternoon camera people, whether they go comot them. Ndi nditọ mbufo. You wonder why God can always stand. Nka unique. Ekọñ Ibuot. The root, Ekọñ Ibuot. Ebiaha ke eti enyụñ edemerede mme nti mbre mme ete nnyịn ẹkedade ndusọñọ emi ẹkama. No wonder where this one be there. Ẹma ẹmen mme mbre oro ẹdi ẹdiwụt nnyịn tiet tiet. Ẹma ẹnam mmọ ẹnwene tiet tiet. Ndien ata ediwak nnyịn mi idi ñkpri, ẹtetịñ ẹnọ nnyịn, edi mfịn emi imọñ ikụt ke enyịn. Kpetụk nnam, ya ọkọkọm mbufo tiene. Ndiwụk mfịn emi ẹnọde ke mme mfịna emi ẹnọde, oyeba obio. They should go in that one. The land they should come in, they should enter lane. Oyeba Efut. Abakpa, Efut, o. Usen emi, mme mbon emi ẹdọhọ ẹte mi ye unen inyene emi ẹkotde mi Calabar. Eyemde mi ndiọñọ ete ke before Ikọ Abasi edisịm mi, ke ima ye usụñ emi idade Ikọ Abasi, nnyịn idiọñọ se inyenede mi. Kpukpru emi idisobo mi, idisobo ke ntak nso? Idisobo ke ntak emi iyomde ndiwụt se mbakara ẹkotde tradition, se mbakara ẹkotde culture. Nnyịn mfịn idi display culture, idiwụt ete ke itie emi ẹkerede ẹte, even though Ikọ Abasi ọkọtọrọ esịm mi, ọdiọk akan kpukpru, ke idiọk ikan. Itịñ edi nte mme mbakara ẹkụt tọñọ ke ini ntọñọ tutu esịm idaha, ẹte ñkpọ emi oro ẹnam eke ete edi tradition, edi culture. Ke idiọk ikan se emi ẹkerede ẹte edi Ikọ Abasi emi ẹdade mi o. Edi eñwen abaña ete, eke ẹkụtde ete idaha ubọñ ye itoro isọk Abasi, akpan akpan ke edikpa ye ediset Eyen Abasi emi, yak nnyịn isio iduọk. Edi enye ikụtde ete inam, yak adian nnyịn ọtọkiet, yak ñkpọ nnyịn edi kiet, ñkpọ nnyịn itụk uyo ikọ kiet, ñkpọ nnyịn oro inamde kiet, ñkpọ oro nnyịn ikusi ubọk. Ntak emi mbakara ẹtịñ ikọ ẹbaña ñkpọ, ñkpọ mbakara ẹkotde inculturation edi oro. Enyene ñkpọ ọdiọkde, enyene ñkpọ ọfọnde. Enye ọdiọkde kụre ama, enye ọfọnde ka iso nam mbak ata oro enịm otu mbufo ọtọkiet. Ndara mi, ke ibuot Abakpa, ke ibuot Efịk, ke ibuot Efut, ndọhọ nte idu ñkpọ anam idikpọñ ñkpọ ọfọnde ye enye. Edieke mme owo ẹdide idọhọ ẹte ñkpọ emi ẹnamde ifọnke aba, enye emi ẹnamde ifọnke aba, ẹsio idem ẹkpọñ. Yak mmọ ẹnyọñ ñko, ẹnyụñ ẹka ñkañ mmọ ẹkese mme utọ ñkpọ oro idụhe, mme enye mmọ ẹnamde ọfọn akan eke nnyịn. Mifọnke ikan mmọ ẹkụt ikpe ma uri ọnụ iso. Yak aka iso. Yap, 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 ima. Wei. Ima. Wei. Ima. Wei. Abụrọ mbọ, bọ, bọ. Ikọ si enem. Chairman ina primary edo. Anya sịrị mma kpọndem go ke mende yenem the chairman. Ida, ida, for 1 minute silence for our three members who died within the past 1 year. One member of the committee of Ensure and Mrs. Pastus, who died this after the video. The chairman of this occasion, our royal fathers, all other protocols observed. Please refer to page 12 of the program. Page 12 of the program, please. Please, I just go through it very quickly so at the same time. I am delighted to welcome you all to the second edition of the annual Festival of Calabar Masquerade and Dances. As you will recall, the maiden edition of this event took place here in this ancient city of Calabar exactly a year ago, precisely on Easter Monday 2012. That this year's edition is also holding on Easter Monday is just but a reminder that it is deliberately organized to coincide with and be part of the celebrations to mark the resurrection of our Lord Jesus Christ each year. The first edition of this festival was something of an experiment whose results we could not have fathomed prior to its organization. However, the huge success that the event turned out to be underscored the worthiness of the cause, hence our determination to ensure it remains the annual event it is meant to be. This is a way of complementing the efforts of the government in the promotion of tourism, as exemplified in Calabar Carnival that goes every December. Let me jump and go to the last paragraph. Although the Festival of Calabar Masquerades and Dances started as a local event, the intention is not to limit the participation to the people of Calabar, or for that matter, the people of Cross River. We intend to expand the scope in such a way that it will attract participation from other parts of the country and indeed other parts of the world. We will do so without losing focus or deviating from the original philosophy behind it, and will be better with each edition. It will certainly have been for. Thank you. Abakpa, oyeba Efut, oyeba Pion. Mme ikpọ mbọñ mi adinyene mi ye nsiak ke idịbi mbufo kpukpru. Mme adaha ke obio, ufan nnyịn emi ẹwọrọ ẹdi edinam mfịn, ibuot mme anam edinam emi, mbọk mmadara mbufo kpukpru. Ndara mme ñkparawa ye ñkaiferi ke obio ye mme mbre mbre nte ẹdide edinam mfịn emi. Etieibuot kpukpru ada iso nnyịn etetịñ ọnọ. Utom mi edi ndinam añwaña mbufo nte nnyịn iyomde ndikama edinam mfịn. Ima inam enye isua oro ekebede, isua emi nnyịn idian mfri ndien efen, man enye akaka iso ọtọt onyụñ ọkọri. Se nnyịn inyụñ ikụt mfịn edi utom emi adade nnyịn esịm ọfiọñ itiokiet emi inyenede mbono kpukpru urua ke ọfiọñ itiokiet oro item idem mbak enye ọwọrọ usụñ. Ñka ẹma ẹsịm 30 emi ẹwụtde udọñ ndibuana edinam mfịn. Edi nnyịn ikemeke ndida ofụri ñka 30 oro. Ima isat etieti etieti, isat owo ndien ida owo. Mme ñkpọ ikpọ ikpọ emi nnyịn ikeme ndisịn ke ekikere, itañ ibọk, ke utịt nnyịn iyak ufañ inọ ñka 15. Mme ñka 15 oro edi Ñka Itiaba, Ñka Ewa Henshaw, Ñka Mma Efiom, Ñka Ima Isọñ Efịk Eburutu, Ñka Itoro, Ñka Efut Ekpenyọñ Abasi, Ñka Isọñ Efịk, Ñka Asaraka, Ñka Ukpono, Ñka Otu Okobide, Ñka Ekpañ, Ñka Iyak Inọ Abasi, Ñka Okobụne Eke, Ñka Ima Ñkparawa, ye Ñka Okụt Ama. Ke ndidian do, ẹnyene mme ikpọ mbre ita emi ẹdikụtde mfịn emi midịghe ke mbuba, edi nnyịn imenyene ndinam ikot mmọ ke idak ukpono, ite ẹdi ẹdinam ase mmọ, mbak obio ẹnyụñ ẹkụt ẹnyụñ ẹtịm emem ye mmọ. Mme ñka ita oro, edi nnyịn ikama mmọ nte mme esen. Mmọ idịghe ndinam unam ñkpọ nnọ, edi ke idak ima esịt. Kiet edi Ñka Atakisịn emi otode Ọkọyọñ, mmọ ẹto Ọkọyọñ edi ibaha. Ọyọhọ iba edi Idem Ata Mbembe emi edide Eniọñ Abatịm. Mmọ ke ẹdi ke usụñ ẹbehe, mme okoñ nte ẹsịm, idu idaha emi, obot idu ke edi ke usụñ. Ndien akpatre edi enye emi ñko ima ekere Eniọñ, Ñka Ekpenyọñ Nnụk, ẹdude mi ke obio. Ñka ita oro, ke ekem ini, ikot mmọ ẹdi inam une mmọ ẹwụt mbufo. Se nnyịn idade ise, sia ñkpọ emi edi mbuba, inyene ñka emi ediwọrọde nte akpa owo ke kpukpru ñkpọ. Akpa, enye enyene enọ emi ẹnọde enye, emi edide ₦1 million, 1 million, anana ibat okụk. Ndien ọyọhọ iba edidi ₦500,000. Ọyọhọ ita eyedi ₦250,000, 250,000. Ndien ke ebede ñka ita oro ẹdidade iso, mme ñka eken kpukpru emi ẹdude mi mfịn idisụk inyọñ ke ubọk ubọk, idisụk inyene mme enọ ima esịt emi idinọde mmọ, ndinyụñ ñwam mmọ ndiyere mmọñ. Yes, ọyọhọ inañ oyodu ñko ke isua emi. Ima inyene akpa, inyene ọyọhọ iba, inyene ọyọhọ ita, ọyọhọ inañ edi ₦100,000. Mbemiso nnyịn inọ ndien 50, 50, 50, 50,000 ke mme ñka eken ẹsuanade. Emi ẹdidade ye ami nte judges, enyịñ mmọ, iso mmọ, ndomo enen inọ otu idụhe ke obio mi. Edi mbon emi ẹnamde akpanikọ, ẹdiọñọde se iyomde ndinam emi. Kiet edi ete nnyịn Efiom Charles Esien Etonko, mbọk ete daha da, mbọk ẹkwak ubọk ẹnọ ete. Owo efen edi Chief Edi Bernard Edet, kpukpru ñkparawa ẹdiọñọ enye nte Awa Awa. Ẹkwak ubọk ẹnọ Awa Awa o. Ọyọhọ ita edi Dr. Abu Solomon Edet, akwa eyen nnyịn ke Abakpa. Ẹkwak ubọk o. Ọbọñ, Ọbọñ Ekpenyọñ Ekpo otode Ọkọyọñ, mbọk ẹkwak ubọk ẹnọ, enye edi Iyamba Ekpe Ọkọyọñ. Then Prince Otu Okwita, emi edide horsepower, enye edi the only horsepower ke ofụri ofụri Esien Efịk Duopeba. Enye edi oro, lecturer ke university. Ẹkwak ubọk ẹnọ enye o. Ami eke mbufo Emmanuel San, emi edi ọnọ. Ida ke ẹsọsọñọ ke mkpa utọ, ye ba Abakpa o, ye ba Efịk o, ye ba Kiọñ, ye ba Efut o. Ẹsọsọñọ mi. Ibo, ibo, ibo. Ibo, bri, bri. Ibo, nto, pinto, tobo, tobo, yo. Ibo, nuak, pinta, nuak, nuak, aba. Ak, ak, efọt ogo anak tutu, anak azon tutu. Enye mufin si kpọkpọ ukpụrụ inọ si ifo nte ke uwem emi ñkpọ ọkọkde. Ekpo ukpụrụ! Ama mi mani jai jai nusubuni ukama jani ko hukama na kama ifani no. 5 minutes, 4 minutes now. Akamba idem edi oro ke Ọkọyọñ. Bre Ọkọyọñ. Mbọk ẹsịk ẹfiak esịt, mbọk ẹsịk ẹfiak esịt. Kpukpru mme mmọ ẹdidade do mbọk. Enye midịghe children carnival, mbọk ẹkpọñ okop ẹnọ mmọ ke kpukpru nditọ emi nditọ nnyịn o. Etuarera, etuarera, ya eberembaya. Etuarera, etuarera, ya eberembaya. Etuarera, etuarera, ya eberembaya. Aka ka ko yoko makani. Mbọk enebe esembe. Aya. Tira ni wara de. Apa tira ni beni yang apa jam. Ini wa mi dia. Apa tira ni wara de. Ah, ana sa halu. Anya dia do. Anya dia do. Aya. Akana yang halu. Kuro kuro sirra dia sa halu ya. Ni buat. More, 2 minutes more. Every children outside, all of you come, come, come out. 5 minutes more, 5 minutes more. Ye, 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 ye. Banyo, yo. Ete kunga kaka ntem kikoro. Banyo, yo. Ete daga ito kere mete nyine beno. Banyo, yo. Oyo yo tongba ati yo Maria gari demo. Banyo, yo. Oyo yo tongba ati yo Maria gari demo. Banyo, yo. Ayama. Iriaga ndisi kpọñ. Iriaga ndisi kpọñ. Iribe akpan Ariama. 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 Iriaga ndisi kpọñ. Iribe Ariama. Iriaga ndisi kpọñ. Iribe akpan Ariama. Iriaga. Ana mi na fio. Ana mi na fio. Eh, ana mana mana ana mi na fio. Ana mi na fio. Ana mana mana ana mi na fio. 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 Akwa Lion. Anya. Minit 2 osụhọ. Ah, ñka Akurama ẹdu ke mbiak idem. Tuban kuruka. Ada nsansan ese. Ada nsansan ese. Mkpọ emi ẹkesikụtde ke fim, enye ke okụt emi ndien. Ee, ñka Akurama. Anam ko eke. Efụk efụk enam ewet. Ah, efụk efụk enam ewet. Ah, iri ọmọkụdọ odian. Ah, tebere tebere. Iri enam efụk. Efụk efụk itọñ. Iri ọmọkụdọ. Ewa akwụrụ ekete emeri wa akasan. Sisi na ekesiri ekete ewuru wa. Tebere tebere. Ñka Akurama ke yem ni kuri ram. Mbọk yak ẹnọ mme akwak ekọmọ ufañ yak ẹwọrọ ẹditie mi ke itie microphone o. Mmọñ nsọñ owo. Mmọñ nsọñ. Wara, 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 ih, ọnta. Wara, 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 wara. Mma nsọ ŋwọrọ. Wara, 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 wara. Ete ekpọñ ọtọrọ. Oh, wara. Ete ekpọñ ọtọrọ. Ekịm itọñ, ekịm itọñ. Eyere. Uri awụwa. Ekoro ye combined service. Round up, round up, ini okụre, ini okụre, ini okụre, ini okụre. Ikot ñka emi edide ọyọhọ inañ ke mbuba mfịn. Ikot ñka iba emi edide ọyọhọ ita. Ndien nnyịn ikot ọyọhọ iba, ndien nnyịn ikot enye emi akande kpukpru mme ñka eken ke mfịn. Ima ikot oro ima, mme mmọ eken mîkikanke mbuba mfịn, ẹyenọ mmọ ñkpọ idọñesịt, mmọ ndida nsịm ufọk nnyụñ nyem ekpri mmịn ñwọñ, nnyụñ nyem suọp ndiyere ubọk mmọ tutu isua efen. Edieke mmọ ẹsụk ẹnyenede ima, ẹkeme ndifiak ndụk ndi. Ọyọhọ ñka inañ, mbọk mmebeñe adaiso nnyịn, President, emi edide Senator Patrick Ani, mbọk, osio owo emi edimende enọ ọyọhọ inañ inọ ñka oro. Okot enye ọwọrọ edi, owo emi ediwọrọde inọ enọ oro ke ibuot nnyịn kpukpru. Mbọk ñka Ewa Henshaw ẹwọrọ ẹdi o, mi ikọm mmọ ke ndibuana isua emi, ẹnam eti eti. Efot Ekpenyọñ Abasi ẹwọrọ ẹdi, ñka Nsehe ẹwọrọ ẹdi, ñka Otụk Okobide, ñka Ekpañ, ñka Ẹyak Ẹnọ Abasi, ñka Akurama, ñka Ima Mkparawa, ñka Itoro. Consolation prizes, please. Mbọk ñka Ewa Henshaw sañade. Ima Isọñ. 60,000 naira. We thank Ñka Ima Isọñ for being part of this festival. We wish you better times ahead. Congratulations. Ñka Efot Ekpenyọñ Abasi. Bless you, ñka Nsehe, for having been with you all. Ami ndi eyen Efịk ke isọñ Efịk. Ọbọñ ọdiọñ fi ke ndikam ndidi inam se inam. Amen. Mbufo ẹnyene ndima nkan enye emi. Sọsọñọ. Nka otu okop ide. Nka otu okop ide, okụk emi enam mfọn emi. Ikọm Abasi ke afo ndibuana ye nnyịn. Nnyịn imokop isua efen iyetịm inam ọfọn akan oro. Tịm sọsọñọ. Nka Ekpañ. The Unique Club ye Roots Organization. Mbọk ikọm fi ke ndibuana ọyọhọ ọyọhọ ke mkpọ emi. Isua efen, Abasi odu ye afo, iyanam akan oro. Sọsọñọ. Nka Ẹyak Ẹnọ Abasi. Mmayak efọk ñwed emi nnọ mbufo ke mfịn emi, 60,000. Okurama. Ke ibuot Roots Organization in conjunction with Unique Club of Nigeria. Ke emi abuanade ye nnyịn, eje nothing. Ima Ñkparawa. Ke ibuot Unique Club Nigeria ye the Roots Organization, imọkọm mbufo ke ẹbuana, inyụñ idara ite ẹmekeme ndibọ ekpri se inọde mbufo emi. Yak Ọbọñ ebere ye mbufo, ẹnyụñ ẹbuana ye nnyịn ke ini efen. Nka Itoro. Roots Organization ye Unique Club imọnọ mbufo efọk ñwed emi, inyụñ ikọm mbufo ke emi ẹbuanade ye nnyịn, ẹnyụñ ẹnamde mbono emi onyụñ enem mfịn emi. Sọsọñọ. Imenyene idorenyịn ite isua efen, mbufo ẹyenyụñ ẹbuana ye nnyịn. Sọsọñọ, mbọk Ọbọñ odu ye afo. Sọsọñọ ami o. Chief Inang. Emọ ikọ ndien. You come to the bank and meet me tomorrow. Nka Itiaba 100,000 naira. Ọyọhọ ita edi nka iba ẹdibuana enọ oro. Anam ọfọn eti eti. Ini efen, afo ekedi ọyọhọ owo inañ. Ikọm enyene Abasi. Sọñ idem. Next time you will be doing. Mbọk, prize ọyọhọ ita, owo iba ẹmen ọyọhọ ita, ana ẹbahade enọ oro ẹnọ mmọ mbiba ukem ukem. Oro ọwọrọ 125, 125. On behalf of Unique Club of Nigeria, Calabar, and Roots Organization, and Senator Patrick Ani, it gives me great pleasure to award the prize to you. I think your group has done very well. Congratulations, and we hope to see you again next year. Second third prize, please. Nka Ukpono. Prize, the second winners mfịn emi edi Nka Mma Efiom Entertainment Theatre Group. Nka Mma Efiom edi second winners. The Roots Organization, Senator Patrick Ani ye Unique Club of Nigeria, kpọ enem mi esịt eti eti ndinọ mbufo enọ emi ke mbuba emi mbufo ẹkande nte ọyọhọ iba, ẹmeda itie ọyọhọ iba. Ọyọhọ ndiwụt ete ẹmenyene unen ndibọ 500,000 naira. Mbọk ẹkwak ubọk ẹnọ mmọ. Ẹsọsọñọ nditọete. Nditọete, ẹbeñe idem ndien ndikụt mbon emi ẹdide akpa ke mbuba isua emi, 2013, 2013. Nka emi edi Nka Asarata, Asarata, Nka Asarata emen first prize. Congratulations, sir. Where's the camera? Where's the camera? Abasi, ndi eyen eyeneka Joseph yu. We want Senator for you from our recruiters. Okay, okay. Thanks, sir. Where's the camera? On behalf of the Roots Organization and the Unique Club of Nigeria, I present this first prize of 1 million naira to the winner of the Fall of Calabar Masquerades and Dances for 2013. Mma di bọ. Ẹbọ do. Nka Asarata emen akpa ke isua emi 2013. Ndọhọ Nka Asarata emen akpa. Eka ukpa okop ikọ. Mbọk anañaña kọhọ oro. Ami nsikere ke owo ama ọfọn mbre. Ke ikọ mbakara, but mbre ke 1 million mbre nọkọnọk.